Sa shisien paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Bad ha kane ka por ngan batai ïa phi halor ki chord inversion. Te kiei ki chord inversion? Chord inversion, lada nga shim une u chord jong nga, lada nga shim une u chord C, une u chord, nga shim ïa une u root, nga buh hangne hajrong. Kato ka dei inversion. Mo. Kaba ngi shu shim ïa une u root, ngi buh shane sha khlieh. Ka mut ha trai ngin ïoh noh da u third. Ngi shim ïa une u root, ngi buh hajrong, ngi buh sha trai da u third. Third dei u E. Nangta nga shim sa ïa u E, nga buh hajrong. Te phi lah ban i, sha trai nga ïoh da u G. Ka into u G. Te ruh dei u inversion. Te C, E, G ka dei root form. Ngi ju ong ïa kane ruh ka dei ka root form. Te nga khlem kylliang ïa kita ki notes, ki notes C, E, G ki dei ki juh. Te nga shu kylliang ka rukom buh. Mo, nga buh ïa une sha khlieh mynta. Ka mut ngin ïoh E, G, C. Nangta nga rah sa ïa une shane. Ngan ïoh G, C, E. Te ka mut une ruh dei u C, une ruh dei u C, une ruh dei u C. Mo. Une ruh dei u C, une ruh dei u C. E, G, C, une ruh dei u C, G, C, E. Te phi lah ban kylli ïa nga tharai, phi lah ban kylli ïa nga kumno ki mih kita ki slash chord ha ka jingrwai kaba nga la dep tem. Bad nga pyndonkam ïa kita ki slash chord. Te nga lah ban ong ïa phi ba kine ki slash chord ki mih na une. Ki mih na kine ki inversion. Phi i hangto haba ong C slash E, ngi buh ïa u E shakadiang. Katba ïa u C pat ngi buh shakamon. Phi i. Hangto u mih uto u slash chord. Ka mut shakadiang jong ngi, ngi buh da u E. Katba shakamon jong ngi buh da u C. C, E, G. Ka mut ngi shu kynriah noh ïa u. Ngi kynriah noh ïa u. Une u third ngi buh noh shapoh, sha trai. Te nga ngeit phi la sngewthuh kato. Inversion ka mut ba ngi buh ïa u, ngi rah ïa une u root sha khlieh shatei. Ngi buh ïa u third ha trai. Ngi ïoh ïa ka first inversion. Lada ngin rah sa ïa u third, ngin buh hajrong. Bad ngi buh ha trai ïa u G, ïa u fifth. Hangne pat ngi ïoh ïa ka second inversion. Te root form, first inversion, second inversion. Te kane ruh kan, kane ka inversion ba ngi practice ka ïarap ïa ngi ba ngin, lada ngi tem, ngin long laitluid. Ka mut ngim da donkam than ban da kynthih nangne shatai. Shu buh mynta nga leit na u C. Nga kwah leit ha u F. Mo. Te ban leit ha u F, nga leh kumno? Nga rah tang kine. Phi i, to la long F chord. C, F. Balei, balei une u dei u F? Namar ba u dei u inversion jong u, nga tem inversion jong u F. Nga tem root form C. Nga kwah ban leit sha u F. Te nga leh kumno? Nga use da u inversion jong u F. Khnang ba kane jan. Kata ka rukom ïaid chords kan jan. Phi. Lada nga tem beit root form nga ïoh C, E, G. Da nga kwah leit sha u F nga ïoh F, A, C. Katba da nga use da ki inversion pat de. C. Nga kwah leit sha u F, nga tem inversion jong u F. C, F, A. Phi. Te ngan proof ïa phi lane ngan pyni ïa phi ïa ka jingshisha ba uto u F, ba uto u dei u F inversion. Te ngin peit mynta u F chord u long kumne, F dei. F, A, C. Te phi lah mynta F, A, C. Mo, F, A, C. Ta. Nga rah ïa une u root hangne hajrong. Hangto u la mih em. First inversion, une root form, first inversion nga rah te hajrong. Ngi ïoh A, C, F. Te nga rah sa ïa une u fifth hangne hajrong. Phi, nga rah hangne hajrong, la pynlait noh nangne. Te nga ïoh C, F, A. Te phi i paralok, nga tem mynta u C, F, A. Ka mut une u dei u second inversion jong u F. Te mynta nga tem C, nga kwah leit sha u F. Nga ïaid kumto. C, F. Ngam donkam shuh ban leh C, F. Phi, ka la kham suk. C, F. Te ha ba ïadei bad u G ruh kumjuh. Root, third, fifth. Te une u dei u root form. Te ngi rah ïa une u G hangtei hajrong. Phi, nga la rah hangtei hajrong. Te ngi ïoh B, D, G. Ka mut u third u la dei shapoh, em. Nangta third, fifth, root ka la long khampoh. Te ngi rah sa une u B hangne. Ngi rah sa une u B hangne, pynlait noh une. D, G, B. Te u dei u second inversion. Te mynta ngi ïoh G, root form, nangta first inversion, B, D, G, D, G, B, second inversion. Te mynta ngan, peit, ngan tem na u C, mo, peit mynta une u chord nga, chord C. C, E, G, ngan leit sha u F. Nga ïoh C, F, A, inversion jong u F. Nga kwah leit sha u G. B, D, G. Te une u dei u inversion jong u G. Te hangto ngi use root form C, second inversion jong u F bad u first inversion jong u G. Te phi lah lah ban sngewthuh hangto. C. Te kane ka pynsuk ïa ngi bad ngim da donkam eh, lada ngi pynlah ïa kine ki inversion, ngi donkam bha ban practice ïa kine, khnang ba ka rukom tem jong ngi kan kham long smooth lane kan kham jem. Kan kham sngewtynnat ka rukom tem. Te dei da kaba ngi leh bha, ngi pynmlien bha ïa kine ki inversion, ka ïarap ïa ka rukom tem jong ngi ruh. Khnang ba lada ngi tem kaba tang khyndiat ki chords ruh, ka jingsawa jong kita ki notes ba phi tem ka la kham pher bad ka la kham sngewtynnat, bad ka rukom kylliang ïa ki chords ruh, ha ka por ba ka dang, ka jingrwai ka dang ïaid, ha ka por ba ngi kylliang ïa ki chords ruh, kane ka pynlong sngewtynnat bad ka long connect, lane ka long, te ki snoh bha bad kata ka rukom wan kita ki chord ruh ka long jem. Kam long kumba kynthih na uwei sha uwei, hynrei ka rukom change ïa ki chords lane kum ka rukom ïaid chords ka kham jem. Te ngan sa ai nuksa ïa phi, bad kane ka ïaid ïa ka major ruh bad ïa ka minor ruh. Te kane ka inversion ruh, jaka ba ngin ïaid, ba ngin jam nangne shane, ka mut ngi lah don kata ka lynti kaba kham jan. Ka mut ba ngi use da kita ki inversion, mo. Te ka mut ngi lah ban pynïajan ïa ka rukom change jong ki chords, lane ka rukom ha por ba ngi kylliang ïa ki chords por ba tem, ngi donkam ban change uwei, ngi donkam ban change u chords uwei sha uwei, uwei sha uwei. Te da kaba ngi pyndonkam ïa kine ki inversion, ka mut ka ïarap ïa ngi ban pynjan bad ban kham pynsuk ïa ka kti jong ngi ban tem. Phi ïohi to, shim tang tem C, G. Kwah leit sha u C. Phi ïohi to, G, C, F. Ma, F, sorry. G, C, F, G, C, F. Te ha kane ka dur kine ki inversion ki ïarap. Te nga kwah ïa phi ba phin practice, phi shim C, E, G, phi shim sa u E, G, C, G, C, E. Te practice ïa kane. Shim sa u F, F, A, C, A, C, F, C, F, A. Te phi shim sa u G, G, B, D, B, D, G, D, G, B. Te ka long kumjuh ïa ki minor ruh. Minor ruh kajuh hi. Une u A minor, phi rah ïa une shajrong, sha khlieh shatai. Phi buh ïa u third ha trai. Phi la ïoh ka first inversion. Nangta phi rah sa ïa une u C, une u third, buh shane. Ka mut phi ïoh E, A, C. Katu ka la dei ka second inversion. Te da kane ka rukom kheiñ, bad ka rukom buh, phi lah ban practice ïa baroh ki chords. Te khublei shibun paralok. Te lada phim pat subscribe ïa ka channel ka jong nga, sngewbha ban subscribe, kyrshan lem ïa nga. Ngan sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.